ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་སན་ཏེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ད་ཏེའང་ང་དེ་དྲུ་མིང་ལ་ལམ་ཅོན་ཅང་སྔན་མ་ན་ང་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན། དག་སང་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན་པ་ཨིན་ནང་ཏེ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་མ་ས་ཞ་ལེ་སལ་ན་ཏེ་ནེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ལས་མང་མོ་སོང་། ལམ་སླེབས། སེམས་སྡོམ་རི་མོ་མང་རིག་སོང་པ་སང་ན་མི་གུན་མི་དལ་ཆ་རིག་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་དྲིན་སྣ་ཐོག་གོ་ཏེ་ང་རང་སྣ་མོ་རིག་ལངས་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཆུ་ཚོད་པོ་ཙམ་པའི་ཀ་ལངས་པིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཞི་ན་ཕེད་ཅིག་ག་ང་ལངས་སེ་ལག་པ་ཁྲུས་སེ་ཏེ་ནེ་ཆུ་སྐོལ་ཅིག་གི་འཐུང་སེ་ན་ང་ཡུལ་ལི་སྒོ་ན་ཇུག་ཚག་པ་ ཙ་པིག་གི་ཞིག་ག་དྲུལ་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལི་སྒོ་ན་ཇུག་ཅི་བ་དྲུལ་པིན་ཟེར་ན་ག་ཡུལ་ལི་སྒོ་བ་དྲུལ་པིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་དྲུ་བིང་སི་སྒོ་ཡུལ་ལི་སྒོ་ན་ཇུག་ཚག་པ་དྲུལ་པིན། ཏེ་ནེ་ང་ཤུག་པེག་ཙ་པིག་སལ། ཏེ་ནེ་སུ་རུ་པ་ཙ་པིག་སལ། ཡང་ན་ནི་ཕེག་ཙ་པིག་ཁ་ར་འོ་མ་ཡ་རང་སི་ཀུ་རམ་ཏེ་ཙོགས་པོ་ཙ་པིག་རིག་སལ་ཟེར་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དུ་ཁྱེར་ན་ཅི་བ་དུ་སིན་ད་སུ་ནི་ཁོ་པ་ཏ་རྒྱག་ཆེན་སལ་སལ་པོ་སོང་པ་ས་ན་ཁོ་ར་ཅོན་དུ་བ་ནོག་ད་དུ། ཡ་ཁྲིག་སོང་ཟེར་ཁན་མང་ཆེ་མི་མང་ཆེ་ད་ཁྲིག་སོང་ཁྱེར་ན་མ་ན་སྐུར་མ་ཅོ་ཅེས་པོ་ལ་ཟེར་ཁན་ནང་མང་པོ་ཡོང་ཟ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ད་ཤེ་ཏུ་ཏུ་ཡ་ས་ཁྲིག་མ་སོང་ཟེར་ཁན་ད་མང་སྤེ་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་མང་ཚང་མ་པ་དང་བིས་མེད་ཅིག་མི་ནི་ཏེ་གི་ཆ་མ་ནོག་ཡ། བུ་ཏི་རིལ་ཙ་ཟེར་ཚེ་ག་ཏེ་གི་སང་དུ་སངས་པོ་ནེ་རི་བོ་སང་ཆོས་སངས་པོ་ང་ན་མ་ན་ད་དོ་ན་དུ་ཚོགས་ཏང་སེ་ཁྱོངས་སེ་ཤུག་པ་ཏེ་ནེ་ཤུག་པེ་འབྲེལ་པ་མི་མང་ཟེར་དྲུ་བིང་སི་མི་མང་ཚང་མའི་ག་ལ་ཁྱོངས་པིན། ཏེ་ནེ་གི་སངས་པོ་ཏེ་གི་ཏང་སེ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་སངས་སྐོར་ལ་ད་ས་ངེ་ཞག་ངོ་འཕྲོད་པོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་སངས་པོ་ལ་ཏེ་གི་ཡལ་པོ་མ་ན་ཏེ་གི་ལམ་པི་ག་ཅུང་ཀ་ཅུང་ཀ་ག་ཨ་ཟུག་ནོག་ཅུང་ཀ་ཁ་མ་རེ་ཁྱེར། ཏེ་ནེ་ཡང་དཀར་པོ་རྒྱ་ཟུག་ཅིག་ཨ་ཀ་རྟེན་འབྲེལ་སུ་ལ་ཅ་གར་དཀར་པོ་ཅོ་ཞིག་ཨ་ཀ་ཏང་སྤེ་ཡ། ཏེ་མིན་ནི་ཅུང་ཀ་ཁ་མ་རེ་སངས་ཟེར་ཟུག་གོ་ཡལ་གོ་སམ་པ་ཡལ་པོ་མེད་ཁ་མེད་གོ་ཤ་ནོག་པ་ཡ། ཏེ་ནེ་སངས་ཅི་ས་ནང་དུ་དུ་པ་བིང་གོ་ས་ནོག་ཟེར་རོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ནེ་ངེ་ཞག་ཟིག་ས་ད་དག་ས་ཡི་ཀེ་སངས་པོ་ཡ་རེ་སུར་པ་ཁྱེར་ན་ནེ་ད་ཁྱེར་སུར་སྐོར་ལ་ཡང་ཚ་པིག་ཤིག་ན་བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ངེ་ཞག་ཟིག་བུ་ལ་ཕུ་རེད། ཏེ་ནེ་ཟིག་ཟིག་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཏེ་གི་དག་ས་བུ་ཏི་རྩ་དུ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཅུང་ཀ་ས་ཁོ་ད་ཅུང་ཀ་སུར་ཟ་ལ་ཁོར་ནོག་ཡང་ངེ་ཞེ་ཅུང་ཀ་ཅི་བ་ཁོར་པིན་སམ་ཅ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་སྐྱེ་ས་ཐོ་རོ་དུ་རབ་ལང་སང་ཏལ་དུ་ཀ་བུ་ཏ་ན་ལ་ཕོ་གོན་ཚང་སེ་ཚ་ཚ་སན་མ་བི་ཌིའོ་ན་ཟིག་སེ་ནོག་སན་ཏེ་འགྲོ། དག་ས་དེ་གི་ང་ཟ་ཏེ་ནེ་སངས་པོ་ཡི་བྲག་པེ་ཡ། དེ་བྲག་ཕུག་པེ་ཡང་ཕུ་ལིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀྱེ་ན་ཡང་ཁོང་ང་ད་དྲིའུ་རི་ཙོག་རི་ཡང་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཅོག་ལེ་རི་ཙོག་རི་ཁུ་རི་དོ་ཏང་ངེ་ཞག་ཚ་པིག་ཤིག་ན་ཟིག་བུ་ལ་ཕུ་ལིན་པེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཁ་ཏག་རེ་ཡང་ཁོ་ཅི་ཆེ་ད་ཀྱི་མོ་ཉི་ཤུ་ཁ་ཏག་ཤེ་ཅང་ཆམ་ནོག་ཡ། ཁ་ཏག་ཆེ་མི་ཐ་ད་ནོག་ཏེ་རི་ཏི་ར་ང་ཏང་ལགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་པོ་ཡུག་ཤིག་ནོག་ཟེར་པ་དང་ཁོང་ཐ་ད་ནོག་ཏེ་རྩི་བེག་ཅུར་སམ་སེ། ཏེ་པེ་ད་སུར་པ་ག་དུ་ཨ་ཡ་ལེ། སུར་རི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཤིང་སེ་ང་ག་དུ་ཨ། ཡི་ཕོ་ལོང་ཇབ་ཇབ་པི་གོ་ལ་ཤིང་ཕོ་ལོང་པི་གོ་ལ་སེག་ཏོ་ཤིག་ཨོ་རྙང་ཏིང་། ཨོ་དེ་ག་ཏེ་ནེ་སུར་པོ་ཏང་སེ་ཡ་ལེ། ཡི་བྲག་པོ་ཨིན་ནོག་སོན་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་དེ་གི་བྲག་པོ་ཕུ་ཆ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཆ་བོ་མག་ས་པེན་ཏེ་ཉན་ན་དེ་ཡོ་ཅིག་ཆེན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མ་ཡན་ན་ནི་ཨ་མ་ལེ་ལེ་བ་ཉན་ཆ་མི་རུ་ཧེ་ལེ། མ་ན་མི་ཡང་དེ་བྲག་པོ་ལོག་ན་ཡ་དུ་མ་ན་ཁོག་ཡ་སུ་ཡ་ལེ། ཨེག་མེ་ཨེག་མེ་ཉེ་ཆ་ཟིག་བུ་ལ་ཕུར་བཏང་བ་སོགས། ཡ་ཟིག་ས་ད་དེ་ཡ། ཡུ་ཡ་སུ་ཨ། ཨི་ཙམ་ཡ་སུ་དེ་ག་ན་འགྲུལ་ལུགས་དེ་མི་ཀུན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡ། དེ་ནས་ཨི་ཙམ་འགྲུལ་ལེན་ཚང་དུ་ས་རི་ཅོས་པ་ས་ང་ཏང་སང་། དྲི་ག་ས་བི་ག་ན་ཁོང་ལ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་དྲི་ལིང་པ་སང་འགྲུལ་ལ་ཏན་ཏན་ཀེ་མ་ཏང་། བི་ཌིའོ་ཅིག་ཉན་ཐོང་ཞིག་ཉེ་ཆ་གཟིགས་པོ་དེ་ཕུ་ལེན་ཏེ་ཕུ། དེ་བྲག་པོ་ཕུ་ཆ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་དེ་སང་ན་སུར་པོ་སྒོ་སྡོམ་འདུག་བསམ་སེ་ང་དེ་བཞག་ན་ཕ་ན་ཀུ་ཤི་ཅོ་སེ་ང་ལེ་ན་ཡང་ཡོངས་པིན། མི་མང་སོ་དུ་ལ་ཐུང་ན་ཆེ་ས་ཚོ་མ་ས་ཚོ་ཏ་སོ་མ་ཏ་སོ་ཅང་སུ་སང་། ང་ཏྲིས་པིན་མི་ཀུན་ན་དེ་ཉེ་ཆ་སུར་རི་ཁྱེད་པིན་སང་རི་ཁྱེད་པིན་ཡ་རྒྱན་གོམ་ཉེ་ཆོ་ཏ་ཉེ་ཆ་ཞུ་བ་རི་ཕུལ་པིན། ཟེར་པ་ཅང་ང་ཅ་ནེ་ཅི་ཤེས་མ་ན་པ་ཏེག་མ་སོང་ཟེར་ཁན་ནི་གི་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་པ་ཏ་ཆ་ཆ་མོག་ཏ་ང་ཏེ་པ་ཏ་ཆ་ཆ་མོག་ཏ། པ་ཏ་མ་ན་ཆ་ཆ་མོག་ཡ་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཡ། འདི་གི་སང་སྤུན་སང་ལ་ཏུ་པ་བིང་མ་སོང་ཡ་ལེ། སང་སྤུན་རྒྱལ་ཏུ་པ་བིང་ན་རིག་པ་ཡ། ཁམས་སང་ཆ་ཞིག་པི་ཏོག་སོ་ཡུ་ནིང་མོ་ཚོ་ཆ་ཞིག་ཡ་དེ་ནི་ཁོང་བོ་དེ་ཁྱོང་ཏང་ང་དེ་གི་བ་དུ་ཚང་མ་ཁ་ཏག་ཤིག་ཁ་རེ་ངོ་། དེ་བུ་ཤུ་རི་ཅི་ཏོང་ནི་ཏང་ནི་ཡ་ལེ། ཨོ་བ་ཡི། थोड़ा सा इधर आएगा। थोड़ा सा इधर आएगा, 2 मिनट के लिए आना, 2 मिनट के लिए। चारों का चारों आ जाना 2 मिनट के लिए। चार आदमी आ जाओ पूरा। चार आदमी। 2 मिनट के लिए। अभी वापस जाना है, हाँ। देखो, यहाँ खतरा से। हाँ। आ जाओ बोलो, आ जाओ बोलो। थोड़ा सा आ जाओ बोलो। 2 मिनट के लिए आ जाओ बोलो। अपने लोगों को इस पे बता देना। देखो। ཡ་ལེ་ཡ། ཡ་དེ་ནས་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱང་ནོར་འཁྲུལ་ལ་ཡོང་ཧྲི་ཆེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ཟོ་དེ་མོ་མེད་འགྲོ། ཚིག་འབྲེལ་དེ་མོ་ཆ་མེད་འགྲོ། ཡང་ཅིག་ཐང་ཅི་ཡ་ཕོག་ཆ་ཆེ་འགྲོ། མི་མང་ལ་ཕོག་ཆ་ཞིག་སྤེ་ར་མིག་སེ་ཡོད་འགྲོ། དེ་ཡོད་ན་ནི་སོ་རི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་དེ་རེ་ཞུ་བ་རུ་ཀེ་ཅིན་ཞུ་བ་ཉ་ལེ། དེ་ང་ནི་ང་ཏི་ཡུལ་ལི་ལ་ལམ་བུ་མགྱོགས་པ་རེ་སླེབས་ན་བསམ་སེ། ཕན་ཅི་ཐོགས་ན་བསམ་སེ་ང་དེ་སང་ཟུར་བཏང་ཆ་མེད་ཅང་ང་། དེ་ཡིན་ན་ཅང་སང་བཏང་སེ་ན་ང་པྲོག་ཡོང་གོ་ཡོང་ག་ཅིག་ང་ཟུར་བཏང་སེ་ན་ཡོང་གོ་ཡོང་ཆ་ཞིག་སྤེ་ར་ཞིག་མེད་ནོག་ཕན་ན་མི་མང་ལ་ཕན། ཕན་ན་ཡུལ་ལ་ཕན། ཡུལ་ལ་ཕན་ན་ཡུལ་ལ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་བསམ་སེ་དེ་ན་མཉམ་པོ་འགྲོ་ཆ་ཞིག་མེད་ན་ཡང་ང་རང་ཅིག་པེ་ཕི་ཡ་ཅིག་ཨེ་ཡང་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཆ་ཕི་ཡ་ཅིག་མེད། ओ भाई भाई इधर आ जाना। ཨོ་ཐེང་ཀྱུ། ཨོ་དོན་ཡ་ལེ། འདི་དྲག་པོ་ཅ་ཅེ་ལ་མང་པོ་གོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་ཟིག་ཁ་ཚང་མ་ཉི་ཟ་ཟིག་ས་ཟ། ང་ཀུ་ཤི་ཅུ་ཏེའོ་ཡིན། དེ་ནི་ཡི་ལ། དེ་ནི་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ང་ད་སེར་དག་པོ། ཨོ་རྡོའི་དག་པོ། ལྷ་ལུ། ཆུ་སྐྱོང་དེ་དོ་ལྷ་ཁྲོ་ཚོགས་ལུ་ཁྲོ་ཚོགས་ཆུ་སྐྱོང་ཁྲོ་ཚོགས་ལོ། དེ་ན་ཟུག་སོང་སོ་ལོ་ཡུག་སོང་སོ་ཟེར་མོ་དེ་རིང་དེ་ཕི་ཡ། ང་ཚོ་དོ་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་སེན། ཡ་ལེ་དེ་ནི་མང་པོ་ཡང་ཞུ་བ་མེད་ད། ཡི་ཅེ་ཡང་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཡ་ད། ཡ་ད་ནི་ཨོ་ཧོ་ད་སང་ལ་མེ་བཞིན་འདུག་ཡ་ད། ཧོ་བོ་སང་ལ་མེ་བཞིན་ཚང་།